ले बेटा, स्कूल में जा अर अच्छी तरिया पढ़ के आइए, करती। मैं कोनी जांदा स्कूल में, मैडम मुर्गा बणावा, मैं काम कोनी कर रह्या। ना बेटा, पढ़ा करे, चलो स्कूल में जाओ। मैडम मारा है। सुनो एक बार। हाँ, सुना, के कहंदी? यो स्कूल में कोना जाता। स्कूल में नहीं जाता बेटा? ना बाबू, मैडम मारा है। क्या था बेटा? मैं काम कोनी कर रह्या। फिर? मैडम मुर्गा बणावैगी। मैडम मुर्गा बणावै बेटा तने? हाँ। फिर स्कूल में ना जांदा तू? हाँ, हाँ। ना बेटा, स्कूल में जाया करें। मैडम मुर्गा बणावैगी अर मारैगी। मारेगी? हाँ। मुर्गा भी बणावैगी? हाँ। ज्यांते तू स्कूल में ना जांदा। हाँ। उस मैडम ने नू कह दिए। के कहूँ? सुन बेटा, उस मैडम ने नू कह दिए। हाँ। जे तू मने मुर्गा बणावैगी ना, मेरा बाबू तना घोड़ी बणा देगा। ठीक है बाबू। यो के कह रहे सो आप? नू कुकर घोड़ी बना दोगे आप उसने? अरे वो म्हारे छोरे ने मुर्गा कुकर बना देगी? वे तो मास्टर सैं, पैरां नीचे ते हाथ काढ के मुर्गा बणाए दिया करें। अरे मास्टर के भी कुछ लग गए हैं फिर। अच्छा। हाँ, उसने घोड़ी बेरा कुकर बना देंगे? कुकर? उसने करके सर तलवाई अर पकड़ के चोटी अर छोरे के हाथ में दे दूंगा, तगड़ तगड़ हो गया घुड़सवार। अच्छा सुन मेरी बात। मरलू ने भेज दिए इसकी गेला, चरलू ने छोड़ आवैगा स्कूल में, अर मैं डांगरां ने संभाल लूं एक बार। ठीक है, आप जाओ। ठीक है, अच्छा। आइए बेटा मरलू। हाँ माँ। ले इस चरलू ने स्कूल में छोड़ आ। मरलू। हाँ। के चला? चरलू ने स्कूल में छोड़ने जाऊँ हूँ। अर यू के लटका है? लड़के जी लटकाए करे। घणा लाम्बा लटका है। लंबा जीवा लटका है। ओह नो! आंधे ढूंढ, तेरा नाड़ा लटकै है ना, भीतर कर ले, जा चला जा। अरे बावली, तने सरपंची की पड़ी रहे है, घर की तो कोई सोच ना है। अरे तेरा भी काम करूँ मैं, तड़की सांझ हांडू हूँ, बोट बांध गाऊँ हूँ मैं, नू थोड़ा मैंने कोई सोचे ना है तेरी। इबका बाबू ना आण दे, तेरा पर्चा भरवा दूंगा। ओह नो! पर्चा पर्चा हो ही रहा है, किमे बात ए नहीं है। के सारा काम बापू ए करेगा? कड़े गए आपके वो दोस्त, हांड्या करते गेला गेला, कुछ भी नहीं कर सकते। भागवान, सारे काम यार दोस्ता के भी ना होया करते। बड़े छोटे की पूछ हो यार घर में। अर उन्ने आण दे, सुंडू भी है अपना, सारे काम में सलाह राखे है। बाबू आ जागा, आंदे तेरा फार्म भरवा देंगे, बता के दिक्कत है। ये आ जाएंगे यार दोस्त, लारा लाग जागा, बदमाशी भी है उन धोरे, शराफत भी है अर सारे ढाल के काम है, इलेक्शन जितवाऊँगा तने। चलो ठीक है, आज मान लिया आपने। अरे सिल्लू। बाबू। अरे ना। आया बाबू। आजा भाई, बैठ जा। नहा आया बाबू? नहा तो आए भाई, के नहाए मनाया है। वो सुंडा पे चढ़ गया। सुंडा? हाँ, देखी कर दिया मेरा बेटे ने, तो कई दिन पाया ए नहीं, फिर हार के आणा ए पड़्या मने। फिर उन्हें छोड़ आया बाबू? और के करूं, पाया ही नहीं। फिर नू आना पड़ गया, मां सर पर इलेक्शन है, बहू के फार्म भर राखे हैं, मां चालूं, बालक घरां दुखी हो जाएंगे। दाड़ के दे दे इस इलेक्शन ने, बराबर की भुजा तोड़ ल्याया तू मेरी। फिर मैं कित ते ले आऊं उन्ने? ना बाबू, गलत कराई दो। आ जाएगा, धक्के खा पी के। आनू तो तेरा शाना हाथ हो जाएगा। आ जाएगा वो। चल बाबू, ठीक सै जो किमे है। बेटा तो ए। हाँ। आ जाए और पाणी देते रहो तने। अरे यू किसका है? अपना ही है बाबू यो। कित ते ल्याया इस चरलू ने? चरलू बोल रहे हो? और है। अपना ही है। अरे कित ते ल्याया है? जब गया जब तो कुछ ना था, दोयां ने छोड़ के गया था, यू कित ते ल्याया है? यू एक और लाग गया ना तो ईसा आंदा। राम राम। अरे, यू मरलू कित ते ले आया भाई? ये दोनूं ए पकड़ लिए। बाबू पकड़े कोनी, अपने ए हैं। अरे अपने तो कित ते हैं, पर नू तो बता, जब गया 10 दिन में तो आया हूँ, 10 दिन में तुमने कुंगर पाड़ दिए। यो दोनों में सिस्टम बैठ गया 10 दिन में। कौन दे गया? दे गया के, बैठ गया सिस्टम है। तो उदाहरण बतावैगा। उदाहरण तो बाबू नू था। हाँ। देखे, जिम्मेवार आदमी भी हो आप, अर आपके पैड़ा पै मन्ने भी चालना पड़ेगा। समाज सेवा करी है आपने भी, मैं भी रीस कर लूँ थोड़ी आपकी। हाँ। वो भाई नहीं था के, हाँ। संजू, हाँ। वो बदमाशी वो जेल में था, जा रहा था वो? हाँ, हाँ। अच्छा। आया था वो तड़की। तड़की उसके हाथ तै इनके माँ बाबू मर गए, उसपे किसी ना रोड़ा था। अच्छा। नू बोल्या, "भाई, मन्ने आ गया तरस, आखा तै नहीं दिखदा।" अरे भाई, तो तने पाळने पड़ेंगे। फिर यही बात सोची थी मने, ठीक है, लकड़ दे, इन पर कब्जा करो, ठीक सै? ठीक है, अपने अपने वो औजार ठा और चलो। फोन और आ गया किस? हेलो, हाँ सिल्लू, अरे तेरे धोरे आन लग रहे थे भाई। इलेक्शन की कोई दिक्कत है म्हारे तो इलेक्शन की, बस आन लग रहे थे धोरे वहाँ। ठीक है भाई, ऐसा है तो सिल्लू की बहू इलेक्शन लड़ री है सरपंची का, एक और चलना पड़ेगा। साथ द्यांगे भाई नै। इधर आ। कोए बाळक है जिसके माता पिता मारे थे। वही लगे मतलब। हाँ। बुला इन्हें। अरे। छोटू। अरे ने आ जाओ। छोटू, बुला दो। समझा? बुला रहे छोटू। किसका है तू? रामफल का है। तेरा बाबू? मेरा बाबू गुजर गया। कै दिन हो गए? 4 साल। ओए, चार साल हो, कोई बात नहीं यार, किसी का भरोसा छोड़। मन्ने इनके ऊपर नहीं सोची थी यार। अब सोच। बेटा, एक दिन कितना आग रही है? गाला मांडे। हाँ। पर नहीं दंदे। हाँ। चल बेटा। इन्हें अपने आजा। आजा तू भी। अरे, ये करवा गया यार। अरे, संजू। काम में करेगा है। ओहो, ले भाई। भाई रे, क्या हाल है? राम राम भाई। ठीक हो भाई? बढ़िया भाई। बैठ भाई संजू, बैठ। बैठ भाई खासा। भाई संजू, बढ़िया दिन कट रहे हैं। अच्छा। तू बता अपनी। बस भाई, एक चीज सौंपणा आया था तेरे। ये जो बालक नहीं है, इनके माँ बाबू 4 साल पहले मन्ने मार दिए थे। हाँ? ऐसा के काम कर दिया भाई तने? बस हो गई थी बात। अच्छा। ये अनाथ हो रहे हैं, ये तने पढ़ दे, मेरा भरोसा नहीं है किस टाइम भीतर चला जा, किस टाइम बाहर आऊँ। तो ये चीज तो सौंपनी, तेरे सौंप के जा रहा हूँ, बाकी संभाल। चलो ठीक है, पाल लेंगे। आजा बेटा, उरे ना आजा। बाकी ना खर्चा पर्चा की कोई दिक्कत ना मानियो भाई। और बाकी तुम चौधरी आदमी, अरे भी आ रहे यार, हैं। छोटी बात तो ना है यार, छोटी बात नहीं है, दिक्कत ना मान, बालक पाल लेंगे। अरे अपने जब भी मन्ने मौका मिल लगा, अरे भाई मांगे, मेरी सुन ले। हाँ। मेरे बालक हैं आज तै, मैं नहीं मानता किसके हैं, कौन मार दिया तने। ठीक है? बस ये चाहूँ। अपने समझ के पालूंगा इनने। ये चाहूँ ना भाई, बस। सुन। ठीक है भाई, तेरी बात मोड़ का हमने के मिलागा। आजा बेटा, ले लिया भाई मैंने। ठीक से भाई। ठीक है भाई। बाकी शाम ने मिलांगे, ठीक? कोई से दिक्कत नहीं भाई। ठीक से भाई। ठीक है भाई, ला छोड़े हूँ, बार तीन चार लगे। भाई अंदर आ गई है, बालकां ने संभालता भी रहिए, कदे फिर नू कह भाई कमी रही। नहीं, परवाह नहीं। कौन आ रहे थे वो बत्तख मार? के हो, जान से ठा रहे थे वे, के मुर्गे काटा करें। तने लागे बत्तख मार, मानस मार का रहे हैं। इसे इसे म्हारे गांव में तो मुर्गे काटा करें। 6 साल की सजा काट के आए थे वो। गठजोड़ी यार है मेरा, सारी ढाल काम आओगा इलेक्शन में। ठीक है, बत्तख मार है, थारे होंदे होंगे इसे बत्तख मार। मौज लेकर आ रहा था अगला। तो बाबू, मन्ने तो नू अपना ही लिए, अपने हैं बाबू। चलो, यो तो काम तने बढ़िया करया, पाछे ते। ठीक करा बाबू? ठीक करया यो तो। ठीक से बाबू। हाँ। इनने अपने समझिए, तेरे पोते हैं ये। हम अपने हैं, तेरी बात से, इब इनका एडमिशन भी करवा दिए। कदे काम लेने की सोच, बालक का भविष्य बना भी तो, तेरे ऊपर छोड़ गया तो। हाँ, हाँ, हाँ बाबू, हमने कोई मतलब ही नहीं इनके काम से। पढ़ांगे, लिखांगे, इनके ऊपर विश करांगे। ठीक से, इन्हें तो सुथरा पढ़ाएंगे। इनका नाम के के है? इसका तो नाम है बाबू तरलू। हाँ। और इसका हमरू। अच्छा। बढ़िया सुथरे पोते दे दिए अंदर से। ये तेरा जो नाम मन्ने कह दिया, वही टेक दिए। वही टेक दिए, ये तो तुमने कहा था। ठीक। मतलब म्हारी बाट देखो, देखो थे के बाबू आवे कद, इनके नाम टेक कर। बड़े आदमी बिना के काम होया करे? ठीक है बेटा, कर लो काम। हाँ बाबू, ठीक है। जा बेटा, तेरी माँ तो कह दे, वो सुथरा हलवा बना ले, बना दादा रहे। हाँ? बाबू, वो इलेक्शन का भी वो थोड़ा ज्यादा ही प्रेशर है रही है, पर्चा पुर्चा भरवाना था, उसका लास्ट डेट है पर्चे की। भरवा क्यों ना, मन्ने कह गा था, भरवा दो। ये बड्डे श्याणे मानस बिना के काम होया करे है बाबू, तेरी बाट थी। भाई, ये तो तेरे कांधे है जिम्मेवारी यार, यही तो तू है बड्डा, तू है छोटा, सब क्यों मतलब नहीं करना, हम तो थारी गैल हाँ। वा बात ठीक है बाबू। हाँ, ब्याह दिया था, दिया ही भगवान ने बालक भी है दिए तेरे हो। तो अपने करते ही भी काम, भरवा आ जाके फार्म। बाबू, मेरा तो उधर राम भी आओ आज। बुला ले भाई, आओ के, घणे दिन हो गए उससे तो फेटे। इलेक्शन बाबत बुलाया था बाबू। ठीक करया। नू है बड्डा श्याणा, तू तो था नहीं। फिर बढ़िया होगा, तू भी आ गया, और मेरा तो बुला राख्या था। हाँ। और वो फार्म वहाँ भरवा दो फिर आज। ठीक से, भरवा दो। माहौल किसा बना रखा गाम में? माहौल बाबू बढ़िया बन रहा है। ठीक से, मेरा तो ब्याह नहीं हो रहा है। ठीक से। मैं चलूं बाबू, संभालूं काम। ठीक से, संभाल ले काम। ठीक है बाबू, तू सुन लो ना तो ठीक। कोई आया। आइए भाई, आइए। आजा भाई मांगे, आजा। आइए भाई। अरे, घणे दिन में दर्शन दिए रे भाई तने। आजा भाई, बैठ। आजा, आगा, आगा, आजा। और सुना दे भाई, घर कुणबा परिवार हाँ। सुख शांति? ठीक ठाक भाई, तू अपनी सुना। बस ठीक ठाक भाई। अच्छा, समझा, समझा भाई, समझा। क्या हो गया? अरे, तेरी भाभी की मिस कॉल आ गई, वा न्यू कह थी। हाँ। जाते फोन करिए, और मैं भूल गया भाई, तने देखते। इब्बे भी मिस कॉल मार दे है के वा? क्यों, के बात भाई, तेरा बैलेंस सपड़ रहा है के? हाँ? भाई, म्हार तो मिस कॉल मारने वाली कोसाई कोन्या, बैलेंस तो ठुक्या पड़या। और चल, सुना दे भाई। हाँसी ठट्ठा तो हो लिया। हाँ। और सुना, बालक ठीक सैं? बालक ठीक ठाक भाई। और सारा कारोबार? परिवार, काम भी बढ़िया चल रहा, थारी दया ते। अच्छा। और सुना भाई, बालक बच्चां की? भाई, बालकां के सुनाऊं? हाँ। बालक चारों ब्याह दिए। अच्छा। ठीक ठाक भाई, दो कमरे एक लैट्रिन तले बना दी। अच्छा। और दो कमरे एक लैट्रिन ऊपर बना दी। और दो कमरे एक लैट्रिन ऊपर बना दी। ए मेरे यार, तू लैट्रिन बिना टूक ए ना तोड़दा। भाई, इसका ही रिवाज हो रहा है, बाहर तो कोई जाता ही नहीं आजकल। हाँ भाई, या भी सही कहवै है। सारा काम घर में चल रहा है। सरकार ने भी बंद कर दिया बाहर ही घूमना फिरना। हाँ। सही से, तू सुना। बस ठीक ठाक भाई। हाँ। बहू का फार्म भरवावांगे। क्यां का? सरपंची का। अच्छा, अच्छा, बढ़िया बात है। छोरा नू करे था बाबू, या उठ सरपंची में कह रहे हैं, भरवा दो। मखा भरवा दो भाई। अपने काके ताऊवां ने बुला लो, पूछ लो, सलाह ले लो। नू करके छोरे ने फोन करया होगा तेरे धोरे, हाँ। हाँ भाई, आ जाएगा। ठीक है, तो ठीक हो गया भाई। ये सुन कहा था मांगे भाई। हाँ, तो भैया, ये बात है, हांगा लाणा है भाई, खूब दबा के लाणा है। हाँ, पूरा जो तेरे मिलतवारी हैं, हाँ। उन ते पूरा हांगा कती खूब ला दे तन मन धन का। अर भाई ताए अपना तो तने बेरा ए है, किसे हम नहीं इलेक्शन लड़दे, इलेक्शन भी तम ए लड़ोगे। ठीक से भाई मांगे। ठीक है, पूरा हांगा हम ला तो देंगे। थारी गैल हाँ। मांगे, बात या सै, हाँ। भाई जो काले भूंडे की तैयार कर दो, भाई फेर तो असा अपना कोरा जवाब। अर जो भाई नेक नीति ते चालते हो, गाम ने गेले लेके सारे भाइयां ते बतला के, अर भाई दारू दंगे ते दूर रह के, गाम की जो सेवा करो, गाम राम ने समझ के चालो, तो भाई हम गेल खड़े, गेल खड़े न्यू के न्यू, तन मन धन ते तेरे साथ। भाई, गाम की सेवा करांगे, तन ते भी, मन ते भी, किसे काम, किसे भी आदमी की बुराई में नहीं आवांगे। और यू मौका दो, अर बा कती सेवा करांगे। चाल फिर भाई मांगे। चाल भाई। हाँ, फार्म ए भरांगे, चाल। राम राम साहब जी। राम राम जी, राम राम। अच्छा, ये परिवार आ रहा अपना? हाँ। ये सरपंची का फार्म भरने का इशू है। अच्छा जी। तो एक बार चेक करो क्या स्टेटस है जी। हाँ, क्या नाम है भाई? शीला है जी। अच्छा। और बच्चे कितने हैं? दो बच्चे हैं जी। कितनी पढ़ी लिखी है? 10 है जी। बिजली का बिल? सारा क्लियर है जी। भाई, आपका फार्म भर ग्या है। हाँ जी, हाँ जी। और खाट का निशान है। बहुत बहुत बधाई जी, बहुत बढ़िया निशान दिया आपने। चलें जी बाबू जी। हाँ, चलो, चलो भाई। ठीक है जी साहब। अच्छा जी। फार्म भर गया भाई जी। हाँ, अरे तो करे। निशान पीछे का है। निशान आया खाट का। ये तो दिक्कत है, बोले। अरे, जा यार, दो तीन साल जो चला ले। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। शीला सरपंचनी, शीला सरपंचनी, शीला सरपंचनी, वोट दियो, वोट दियो, वोट दियो, शीला सरपंचनी। राम राम जी, राम राम। लक्ष्मी माँ की कृपा ते क्यूकर आणे हो गए चौधरी साहब? राम राम जी, राम राम। आओ जी, आओ चौधरी साहब। या देख। हाँ, लक्ष्मी माँ की कृपा ते है। या लाला जी बहू खड़ी कर दी। अच्छा, बहू खड़ी कर दी, क्यां में? सरपंची के इलेक्शन में खड़ी कर दी। सरपंची में? हाँ, हाँ। वाह, वाह, वाह। लक्ष्मी माँ की कृपा ते बड़ी कृपा करी। माँ की कृपा ते बनेगी। हाँ जी। बनेगी तो जब, जब तुम कृपा करोगे। हाँ, तो फिर एक ध्यान रखियो गाम राम का। गाम के सुथरे काम करियो, बढ़िया काम करियो। देखे गाम के सारी गाल पक्की करवाइयो और सारे काम हो जांगे, वोट देंगे, बणावांगे, तन ते, मन ते, धन ते बणा के ल्यावांगे लक्ष्मी माँ की किरपा ते। और बोलो चौधरी साहब। बात तो ठीक है लाला जी। हाँ जी, हाँ जी। सेठानी ने भी पूछ ले। सेठानी ते पूछ रहे क्या भाई, दोनों की एके बात होया करे सै। सेठ जी। हाँ जी। सेठानी ने एक बात समझा दिए। हाँ जी, हाँ जी, कौन सी? देखे खाट पे देगी। हाँ। देखे खाट पे देगी। हाँ। देखे खाट पे देगी। हाँ, आप जनता ना मान, मानो जी, खाट पे देगी। और बोलो। फिर ठीक है। और बोलो। फिर ठीक है। लक्ष्मी माँ की कृपा ते सारे काम ठीक होंगे। हाँ। लक्ष्मी माँ की कृपा नहीं, हाँ, बनी रहेगी। ठीक है जी, ठीक है। हाँ। राम राम जी। बहुत बहुत मेहरबानी जी, राम राम जी, राम राम जी, राम राम। राम राम। बाबू, फौजी भी आ रहा था, के मिलना है इससे? अच्छा। फौजी। राम राम। राम राम, राम राम, कद आया था? भाई साहब, परसों आया था। अच्छा। हाँ। और कह रहे थे भाई, फौजी तो रिटायर हो गा कि जा? हाँ, हाँ, 20 साल में देश की सेवा दिया है, 20 साल मौज हो गई थी। फिर यार, गांव में भी सेवा करे। अच्छा भाई साहब। हाँ। के सेवा करनी है? भाई, या बहू खड़ी कर दी है। ओ हो हो। शीला। शीला, शीला। हाँ, और... वाह। सरपंची के इलेक्शन में खड़ी कर दी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और या सेवा करा भाई, बड़ी कर्मठ, ईमानदार और मेहनती बहू है यार। बस सुन ले बात भाई, गाम की बहू सै, पूरी सेवा करेंगे। पूरा हंगा लावांगे। भाई, हंगा ला के दिखा दे। पूरा हंगा ला के, सुन ले भाई साहब, हंगा लावांगे और सरपंच ही बनावांगे। के बात है? बनानी है भाई। हाँ, चिंता नहीं। जोर ला के बनानी है। हाँ, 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 ठीक है ना? ठीक, ठीक। आ जाओ ना, कब चाय पानी पिलाओगे? फिर पिलाओगे। अच्छा। जय चाह से। ठीक है लाला जी। और बढ़िया चाल रही है? ठीक है, पूरे आ गए। और बालक बच्चे परिवार ठीक सै? किंघे हो आई? कित हो आया? साढ़े 9 बजे आई थी। अच्छा। हाँ। सौ काम है। हाँ, यू काम भी आ गया एक। अच्छा। या बहू खड़ी कर दी है इलेक्शन में। ठीक है। सरपंची के इलेक्शन में खड़ी कर दी। जरूर देंगे। और निशान देख ले। खाट का। खाट पे दइए, खाट पे दइए, खाट पे दइए। याद राखिए, खाट पे निशान, खाट पे। ये अभी ले गए, बहुत है, आपने भी देनी है, रोड़ा बंद पानी है। हाँ। अच्छा, ना ढूंढा ठा दूंगी मैं। हाँ, ठीक सै। हाँ, बनानी है। हाँ। तो मत ठोक ठोक रहा। राम राम दोस्तों। राम राम दोस्तों। मैं आपका अपना सुनील पांचाल और आज हम एडिटिंग कर रहे हैं अपने शीला सरपंचनी एपिसोड नंबर 2 की। एडिटर आपके सामने बैठे हैं भाई राजवीर नटवाड़, नटवाड़ स्टूडियो इसराना से। और हमारे डायरेक्टर साहब हैं, इधर देख लीजिए आप स्क्रीन पे, विजय शर्मा जी, जो अभी कैमरा प्ले कर रहे हैं। और आपको ये हमारा शो बहुत ही पसंद आएगा क्योंकि इसमें बहुत अच्छी कॉमेडी दे रहे हैं। और कॉमेडी के साथ साथ कुछ हमने एक संदेश देने की कोशिश की है। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके हमारे को, कि हमने इसमें संदेश ये दिया है कि जो दो अनाथ बच्चे हमारे विजय शर्मा जी डायरेक्टर साहब लेके आते हैं कि भाई सरपंच बन गए हो तुम, ये करोगे, भलाई के काम करोगे, तो पहले भलाई का काम यही काम है कि अपने इन दोनों बच्चों को अपना नाम दो भाई, इनको पढ़ाई लिखाओ, परवरिश करो इनकी, और अनाथ ना रहें ये बच्चे। ऐसा कुछ करने की हमने कोशिश करी है, ये संदेश देने की। अगर आपको भी कुछ अनाथ या बेसहारा लड़के या बच्चे बच्चियां जो भी मिलते हैं, प्लीज उनको अपना नाम दें और उनका पढ़ाई लिखाई, पालन पोषण सब कुछ करें जो भी होता है। हाय फ्रेंड्स, एक बात और है कि जो हमारे शो को प्रेजेंट कर रही है वो कंपनी है एनडीजे म्यूजिक कंपनी, हरियाणा की नंबर 1 कंपनी है एनडीजे म्यूजिक कंपनी, हरियाणा की शान। Please don't forget to like, share and subscribe. Thank you, thank you for watching Sheela Sarpanchni. Thank you. जय हिंद, जय भारत।